En de Kjoakj, wua wie een Poat von sent hia soo en Sieden Alberta, doa soo kjikj wie dise latste Wäakj no Owentmol. Un waut daut bedieden deed, un wie sagen doa soo, daut dit Wuat Owentmol, daut es een Wuat, waut wie brucken opp Plautdietsch, oba de werkjliche Diedunk hinja daut Owentmol wia leewa, daut doa saul eene deepe Jemeenschoft sennen tweschen Gott un Menschen. Un wie kjikjten dan, wua fangt dit dan aula toop aun? Un wie sagen daut gaunz aum Aunfank, aus Gott Mensch moaken deed, dan säd Gott, well wie Mensch moaken, daut dee ons likjnen deed. Daut es ieeschte Mose Kapitel 1, Varsch 26. Un soo Gott muak Mensch en Varsch 27 un sajcht daut, hee muak ons no sienen Plon. Un waut meent dit dan, daut wie no sienen Plon jemoakt sent un no sien, daut wie am likjnen doonen? En Werkjlichkjeit es doa een Deel met vebungen, oba eent es, waut wie weeten, es derch daut Oole Testament un uk besonda en daut Niee Testament, doa seenen wie, daut doa es eene volkomne Eenichkjeit tweschen dän Voda, Sän un dän Heiljen Jeist. Soo dan en de Dreeeenichkjeit Gottes es eene Eenichkjeit, eene Vebinjschoft, waut sikj niemols jäajnen kaun. Soo een Poat von ons, daut wie Gott likjnen sellen, es, daut wie ons sellen en Eenichkjeit stalen met am un met ons unjarenaunda. Wan wie dan wieda kjikjen doonen, dan seenen wie, daut Gott jeef Adam eene groote Verantwortlichkjeit, daut wäajen Gott Maun un Fru beid jemoakt haud, hee stald wäajen bloos Maun opp de Ieed opp. Un Gott säd to Adam, hee saul aul dee Tieren, waut en de Welt wieren, saul hee Nomen jäwen. Un en däm dan wort Adam en, daut hee wia fa auleen. Daut hee haud kjeenen, met wäm hee kunn Jemeenschoft haben, met wäm hee kunn toop Owentmol haben. Un Gott deed daut met Fliet, daut hee daut saul enwoaren. Un dan sajcht et, daut Gott muak am een Partner, waut am paussen deed, waut am kunn dan toop daut Owentmol haben, waut am toop kunn daut Jemeenschoft haben. Waut wie dan seenen en ieeschte Mose Kapitel 2 es, daut Gott leet Adam enschlopen un hee muak am een Loch en de Sied, hee neem de Reb rut un muak wada too, oba von de Reb, waut hee rut jenomen wort, brocht hee Läwen fa een Dach un doa wort Eva fa jemoakt un wort Adam hanjestalt aus siene Brut. Wan wie dan verwoats kjikjen, no väle Joaren trigj, väle Joaren verop gonen, een poa dusent Joa verop gonen, dan seenen wie en daut Niee Testament, daut Jesus doa soo aum Kjriez wia, hee wort tweschen twee Merda jehongen, un doa seenen wie de similar Jeschicht es, waut en ieeschte Mose wia. Hia es Jesus, hee henjt aum Kjriez, hee es nu dan äwa däm jestorwen, haft aul fa miene Sind un fa diene Sind betolt. Un dan kjemt de Soldot en Johanes Kapitel 13, Varsch 34, un kjemt un stakjt am met een Spieß en de Sied, un dan fangt daut Bloot un Wota fangt aun rut to schälen von am. En aundre Wieed jesajcht, daut Jesus wort oppjemoakt aun de Sied, daut de Läwen rut kjeem un daut krakjt soo aus Adam, von am wort de Reb rut jenomen, daut Eva kunn jemoakt woaren fa am to eene Brut, to am to eene Fru. Soo kjeem, wort Jesus siene Sied uk oppjemoakt, daut de Läwen rut kjeem, daut ekj un du, aul dee, waut aun Jesus jleewen, kunnen siene Brut woaren. Daut es een wundavollet Dinkj. En aundre Wieed jesajcht, gaunz aum Aunfank haud Gott daut jemoakt, daut doa saul Vebintnis sennen tweschen Menschen un Gott. Oba derch de Tiet, daut Menschen, dee dreien emma wajch, wajch, wajch un wajch. Oba Jesus Christus, hee kjeem. Hee haft daut aula derchjestalt, aula trigj oppjestalt, daut wia emma de Well, fa die, fa mie, wia emma de Well, es et mäajlich, daut wie kjennen daut Vebintnis, daut Owentmol, de Eenichkjeit haben met Jesus Christus. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.